Bol oei mơ̆ng tơdrong Tơdă 'măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kră Yang đei pơjing bơngai drŏ kăn hăm jơhngơ̆m 'lơ̆ng rŏ. Đơ̆ng blŭng a, Sư ưh kơ sĭ lăp 'măn ăn kơ bơngai drŏ kăn 'lơ̆ng hơbŏ mă kư̆m dan lăm lu sư tơdrong gơh hơgei, kĕ chơ̆n păng 'mêm mơnat ưh kơ đei gơh pơting 'măn kơ lu bơngai 'mêm lăm 'nhŏng oh. Rim 'nu bơngai drŏ kăn đei pơjing hăm tơdrong gĭt hloh păng trŏ kơ pơyom lăm Kră Yang. Kơplah bơngai drŏ kăn arih trŏ thoi tơdrong tơdă 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Kră Yang, lu sư trŏ kơ lu bơngai iơ̆m dim gơh găt đei pơư. Năr 'nâu, năr mă 8 khei 3 sơnăm 2025, năr drŏ kăn jơ̆p teh đak, tơdrong Tơdă 'măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Dina Sleiman hăm kơ̆l bai Pơư bơngai drŏ kăn iơ̆m dim gơh găt. Bơngai bu chă đei akăn iơ̆m dim gơh găt? Bơngai drŏ kăn thoi noh gĭt hloh kơ jơ mŏng. Klo sư đei jơhngơ̆m 'lơ̆ng hơđơ̆ng kơ sư. Bơngai drŏ kăn thoi noh ưh kơ 'bah kiơ. Sư lăng mir păng răt hloi mir noh. Đơ̆ng jơ̆ng ti kơdih jang đei sa na sư pơm minh hlak pơgar pơtăm plei hơmu. Sư tơ̆n hăm tơlei tơ̆n pran kơtang. Sư jang hăm ti pơm kơ kŏng ti sư pran. Sư đei jơhngơ̆m pran kơtang păng đe ang pơyom. Sư huay kơ hiơ̆k ôh 'bôh tơdrong truh tơning dơmônh, oei hiĕk chơt hiôk đĕch. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 31 trong 10 truh 25. Lăm chăl Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei chhơ̆ jing rup minh 'nu bơngai drŏ kăn pran kơtang, gơh hơgei păng nuih kơtang. Hăm inh, chăl 'nâu đei tơm gĭt hloh, yua kơ đei bơih kơplah inh mơn đei rơdu rơmơ̆n păng hiong jơhngơ̆m pran. Mă lei kơplah lăm jơ noh, Kră Yang đei ăn kơ inh 'bôh rup đơ̆ng minh 'nu bơngai linh drŏ kăn 'bĕnh kơ jơhngơ̆m pran. Inh kư̆m đei thoi sư noh păng inh 'maih chă đơ̆ng kơdih inh minh wơ̆t dơ̆ng. Thoi noh na năr 'nâu, lu bơ̆n athei hơdai pơwao lăm chăl Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'nâu, kiơ̆ kơ lăng minh tơdrong 'nao plơ̆ng bĕ. Adrol hloh, Tơdrong Pơđơ̆k 31 noh bơih minh bai pơđơ̆k, minh bai hri pơư bơngai drŏ kăn pran dêh tơpă. Pơđơ̆k hri đơ̆ng kră sơ̆ 'lơ̆ng dêh kơplah tơ'bôh tơdrong tơchĕng hăm dôm lu nơ̆r pơma păng rup 'lơ̆ng rŏ. Păng bơngai Juđê hlôh tơdrong 'nâu. Truh tơ dang ei, lăm rim kơmăng năr đăm hơdrol kơ năr phĕt năm brih, dôm lu klo bơngai Juđê đŏk lăm Tơdrong Pơđơ̆k 31 wă ư-ang jơhngơ̆m 'lơ̆ng kơ bơngai akăn sư. Mă inh tơchĕng khan đĭ đăng bơngai drŏ kăn dang ei hơbŏ ưh pă dui tơroi brai săk dah brai se nhen đei tơ'blŏk lăm chăl Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'nâu. 'Nguaih kơ noh, athei lăng hơlen kơ bơngai drŏ kăn 'nâu đei bơngai đĭch. Sư hrăt hrot kơ tơdrong jang mơdro, ưh kơ trŏ kơ lăng kon 'lơ̆p. Tơdrong noh tơ'bôh hơbŏ sư bơih minh 'nu bơngai mơdrŏng, oei kơplah sơnăm kră mơlôh, păng sơng iŏk tơdrong rơngei đơ̆ng kơplah jơ noh lăm chăl arih. Lăm lu bơngai chih kư̆m đei khan hơbŏ bơngai drŏ kăn 'nâu rŏ lăng trŏ bơih noh Batsêba, akăn 'bok pơtao Israel. Băt hơđăl kơ tơdrong 'nâu tơgŭm lu bơ̆n đei lăng kơnăl tơpă hloh gah chăl lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'nâu. Tơplih yua kơ đei dan kơdih dôm lu hơgăt kơjung hloh mă ưh kơ đei bu gơh kĕ đei. Duch noh, pran kơtang hăm jơhngơ̆m 'lơ̆ng tơpăt. Duch noh, gơh gei păng ling lang hiôk hơđơ̆ng lăng tơ gah hơnăp. Lăm chư, bơngai drŏ-kăn iơ̆m dim gơh găt, dah bơngai akăn jơhngơ̆m 'lơ̆ng lăm chư nơ̆r Juđê noh Eshet Chayil. Eshet noh bơngai drŏ-kăn kư̆m gơh tơblang noh bơngai akăn. Na Chayil na ngăl đei yua wă tơ'bôh dôm lu bơngai drŏ-nglo năm tơblah. Đei tơdrong tơm gah jơhngơ̆m pran, pơgơ̆r păng jơhngơ̆m nuih pran. Yua kơ thoi noh, nuih pran hơbŏ noh bơih mă tơblang jê̆ hloh. Minh lăm tơblang Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei pha kư̆m krao duch noh bơngai drŏ-kăn nuih dah bơngai drŏ-kăn pran kơtang. Kơplah pơbao gah tơdrong Pơđơ̆k 31, inh đei 'bôh băt kơ chăl lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'nâu tơpă đei chih tơlĕch wă pơư păng tơiung bơngai drŏ-kăn, wă pơdơ̆ng tơiung păng thim jơhngơ̆m pran kư̆m thoi jơhngơ̆m nuih kơtang kơ lu sư. Nhen thoi tơdrong mă dôm lu bơngai drŏ-kăn Juđê pơư dih băl hăm nơ̆r pơma Eshet Chayil. Hơbŏ buăl kư̆m thoi inh hơdrol sơ̆, minh 'nu bơngai drŏ-kăn oei wơwĕr chơchă jơhngơ̆m pran, jơhngơ̆m nuih kơtang dah minh trong yak năm 'nao lăm chăl arih. Dah hơbŏ buăl noh minh 'nu bơngai drŏ-nglo 'maih wă tơgŭm păng pơma pơlung dôm lu bơngai drŏ-kăn jŭm dăr bơ̆n. Mă buăl noh bu, inh hơmĕng kơ chăl lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'nâu gô tơgŭm kơ buăl lăng băt kơ bơngai drŏ-kăn kiơ̆ kơ tơdrong mă 'Bok Kei-Dei đei pơjing lu sư thoi lu bơngai kon gĭt kăl đơ̆ng Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ Ih đei pơjing bơngai drŏ-kăn hăm jơhngơ̆m 'lơ̆ng păng jơhngơ̆m nuih pran 'lơ̆ng rŏ. Ih đei dan lăm rim 'nu bơngai drŏ-kăn tơdrong gơh gei hăm minh jơhngơ̆m 'bĕnh tơdrong 'mêm mơnat wă wei lăng hnam dơnŏ, kon pơlei păng bơ̆ jang kơ Kră Yang kiơ̆ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Ih. Apinh Kră Yang ăn thim kơ rim 'nu bơngai drŏ-kăn tơdrong hiôk hian, jơhngơ̆m nuih kơtang păng đon lui kơjăp. Hơpơi kơ lu sư băt kơ đei tơdrong gĭt kăl mă Ih đei dan lăm lu sư. Wă kơ lu sư đei pran kơtang yak năm lăm tơdrong hơmĕng Ih ăn. Kon kŭp kơ̆l krao khan lăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Rim 'nu bơngai drŏ-kăn mă Kră Yang dan wă kơ lăm chăl arih lu bơ̆n đei tơdrong pơjom. Thoi noh na lu bơ̆n gơh pơm kiơ wă tơgŭm tơiung lu sư? Mưh lăp, lăp minh nơ̆r tơiung drơ̆ng kiơ̆ dah mơ̆ng tơpă kư̆m tôm wă tuh thim jơhngơ̆m pran kơ lu sư. Tơdah buăl minh 'nu bơngai drŏ-kăn, athei 'blŏk kơ buăl đei Kră Yang pơjing hăm tơdrong pran kơtang gĭt kăl. Tơdah buăl bơngai drŏ-nglo, athei jing anih gơnang pơma tơiung wă kơ dôm lu bơngai drŏ-kăn jŭm dăr gơh pơchrang hơdah. Athei hơdai pơư dôm lu bơngai drŏ-kăn kơjăp, tơgŭm lu sư arih lui ngeh păng 'bĕnh kơ tơdrong chang hơmĕng lăm tơdrong ăn đĕch Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai. Chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gửi email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.